Kitabu cha Hosea muryango ni wa hiri. Siku iyo ndugu zenu a kilume mundaiha Ami, na ndugu zenu a kiche mundaiha Ruhama. Anangu, nenani na mami yenu, mana ye si muchangu, na mimi si mulumewe kaheri. Mwambireni ariche umalaya na uzembe. P'ore nikamuvula nguwo akakala huhu, dza zho arizhohalwa ni babaye na mameye. Kisha p'ore nikamuhenda here jangwa, nikamwalaga na kihu kwa ukame. Hatha anae kidza sindaonera mbazi bule, mana ni ana a umalaya. Kwa kukala mamiye adzakala malaya, iye ariyezhala adzahenda ut'u wa aibu. Kwani waamba, nathuwa azembe angu, ao ndo manipao chakurya, madzi na mafuha na nyoga za ng'ondzi, na katani na vinywa zhangu. Kwa vizho bai, ndamujengera ukuta wa miya, hatha zo ngiraze akale k'azona kaheri. Andathuwa azembe ela k'andapata bule, andamala ela k'andaona bule. Haho andaamba, nindauya kwa mulumangu wa kapindi, mana zho nirizhokala kuko, zhere ni vidzo kukira vivi. K'amanyire kukala mimi ndimi niriyemup'a mutsere, divai na mafuha. Kisha k'amanyire kukala yo fedha na dhahabu iriyomuhumira kwa ut'u wa Baali ndimi niriyemwongezera. Kwa vizho wakathi mutsere wangu na divai yangu vindokala vi thayari, ndavihala mwenye. Kidza katani na nyoga za ng'ondzi, vit'u nirizhomup'a ili atengeze nguwo aziye uhuhuwe, nazho nindavihala mwenye. Nindavula nguwo mbere za azembe, na k'ahana mut'u hatha mumwenga adimaye kumwamboza mikononi mwangu. Sikukuu za kwakwe zosi nirizoamuru kukala azuse, ndazikomesha. Sikukuu za mwaka hatha mwaka, na za kuzungwa kwa mwezi, na za Sabato, zosi ndazikomesha. Nami ndanonga-nonga mizabibuye na mitiniye, ambayo anaamba kukala ni vit'u arizhogerwa ni azembe here mariho ga umalayawe. Ndaihenda ikale tsaka, iriwe ni nyama tsakani. Bwana anaamba, ndamwangiza akili kwa ut'u wa zo sikukuu za Baali. Kwani siku zizo, wanisahau mimi akimufukizira uvumba Baali, akidzipamba na p'ehe vit'u vingine zha thamani akithuwa azembe. Kwa vizho namala nimwongole-ngole nimuhirike hatha nyika, nikasumurire naye kwa maneno ga kumuhuriza moyo. Hao ndo ndeho muujira minda ya mizabibu na kurihenda ro det'e ra mashaka rikale muryango wa kumurehera kuluhiro. Nikimwiha andahika, here wakathi arihokala achere musichana, andahika here arizhohika siku arihombola ts'i ya Misiri. Bwana anaamba, siku iyo k'undaniiha Baali kaheri, undaniiha mulumangu. Nindafuta madzina gosi ga Mabaali kahi za mulomowe, naye k'andagahadza kaheri. Siku iyo ndaika kilage na nyama tsakani, unyama wa maha na nyama ya kuhambala. Ndabanda-banda maha na mishi na kukomesha viha kahi za yo its'i, nao mandakala salama. Nami ndakuhala ukale muchangu kare na kare, ndakuhala kahi za hachi na ujeri, na mahendzo gasogoma na mbazi. Nindakuhala kahi za uaminifu na undamumanya Bwana. Bwana anaamba, nindaudzigidzya mulungu kwa kuup'a maingu ga mvula, na undaidzigidzya its'i kwa kuirehera mvula. Nayo its'i indadzigidzya kwa kumeza mimera ya mutsere, divai mbisha na mafuha. Na iyo nayo indadzigidzya kwa kumboza mazhalo ga Bwana, yani Jezireeli. Nami nindalaya kahi za its'i kwa ut'u wangu. Ndaonera mbazi aryahu nirioamba kukala k'amaonerwa mbazi, na aryahu nirioamba kukala si at'u angu. Nindaamba, ninwi ndinwi at'u angu, na mandaamba, uwe ndiwe Mulungu wehu.